Acara ini disponsori oleh Pamirsa, dasan diri atlét karaté Buléléng ngamolihang préstasi ring kejuaraan Seikando Open Karate Championship sané kalaksanayang ring Jakarta. Préstasi inucap raris ngénterang para kontingén karaté Buléléng antuk munggah dados jayanti umum katiga nasional. Federasi Olahraga Karate-Do utawi Forki Kabupatén Buléléng sampun labda pamarginnyané antuk molihang jayanti umum kaping tiga ring kejuaraan Seikando Open Karate Championship sané kalaksanayang ring GOR Ciracas, Jakarta Timur. Forki Buléléng ngirim 18 diri atlét antuk makatah kategori. Ring kejuaraan inucap, Forki sané mungguh ring podium katiga prasida molihang 10 emas, 3 pérak saha 6 perunggu. Kontingén Buléléng munggah ring sor Inkai Jawa Barat saha Forki Kota Depok. Manajer tim karaté Forki Buléléng, Nyoman Omi Anggreni, nlatarang, jayanti umum katiga inucap prasida kapanggih sangkaning utsaha saking samian tim, atlét, pelatih miwah ofisial sané berjuang nyiagayang tryout antuk nénten surud-surud latihan. Kejuaraan nasional puniki kamiletin olih 60 klub sajebag Indonésia antuk 2.300 diri karatéka. Omi ngawewehin, atlét sané kakirim inucap pinaka atlét sané pacang malomba ring Porprov Bali warsa 2022 bulan Novémber sané jagi rauh, tios antuk ngicénin sarin-sarin pamargi majeng para atlét ngawit saking alit. Kami menyesuaikan kembali untuk kuota dengan kita bisa mengirimkan 18 atlet dalam ajang Piala Kemenpora. Jadi kami cukup berbangga juga dengan bisa mengikutkan anak-anak yang akan diterjunkan di dalam ajang Porprov, sehingga dengan kuota yang sudah semaksimal mungkin yang kami dapat ini, mungkin inilah mungkin jalan kami nantinya untuk bisa lebih maksimal lagi. Paling tidak dengan kuota ini kami harus tetap bekerja keras juga. Artinya bukan menjadi kondisi kami menjadi lemah atau pesimis, tetapi kami akan terus bangkit untuk bisa mempertahankan prestasi kami. Komang Yuda, Bali TV.